Like your speech, your presence, your everything is an inspiration, confidence building, and I think you are in safe hands. Sushma ji, HOD Dogri Department, Monica ji, HOD English Department, senior सिटिजन्स एंड फ्रेंड्स। लास्ट जेह्ड़े चार साल न, it's been an incredible journey for us. लेकिन इनक्रेडिबल जर्नी ते है, लेकिन डिस्टेंस अज्ज मैं दिक्खना कि इफ यू इन रेट्रोस्पेक्ट, अगर पिच्छें मुड़ियै तुस दिक्खो कि तुसें किन्ना अचीव कीता, ते लगदा ऐ कि अस कोई ज़्यादा दूर नेईं गे। We just started making, I mean, taking baby steps. बट जिʼयां मैं पैह्ले बी आखेआ कि हून रोड असेंगी लब्भा दी ऐ, रोड क्लीयर ऐ। किʼयां करना ऐ, ओह् असें बी लग्गा दा कि इʼयां चाल्ली अस डोगरी गी बधाई सकने आं, डोगरी लैंग्वेज गी बधाई सकने आं, डोगरी culture in terms of music, in terms of plays, in terms of everything. लेकिन इनोवेशन जरूरी ऐ। जिʼयां अज्ज इʼनें गाना गाया ऐ लास्ट, जेह्ड़ा कोई भाखां, I think it is such a innovative thing कि अस सारे काफ़ी मूव होई गे हे। बट अगर इʼयां अस चलगे ते we can really make lot of difference and really popularize our Dogri culture. एह्दे कन्नै होर मैं आखना चाह्न्ना ऐ कि थुआढ़ा कोआपरेशन, डोगरी डिपार्टमेंट दा टोटल कोआपरेशन साढ़े कन्नै बड़ा अच्छा ऐ, लेकिन फिर भी मिगी लगदा कि अज्ज असें फोर्थ ईयर च असें अज्ज अवार्ड दित्ते, फर्स्ट ईयर, सैकंड ईयर, लेकिन असेंगी ओह् नेईं पता चला कि अवार्ड दे बाद ओह् बच्चे कुत्थें गे। ना साढ़े कन्नै कोई कॉन्टैक्ट ऐ, ना साढ़े कन्नै कोई ओह् होएआ कि ओह् कोई प्रोजेक्ट दित्ता उʼनें असें कि they do research on any of the Dogri subject, जेह्ड़ा बी उʼनेंगी अच्छा लग्गै, ओह् लैंग्वेज गी प्रमोट करन जां कोई। मैं चाह्न्ना ऐ कि इंʼदे ताईं अस होर स्कॉलरशिप इंस्टीट्यूट कर सकते हैं। अगर तुस इंʼदा इक कोर्स बनाई ओड़ो एज ए इंटरनल असेसमेंट, कि एह् रिपोर्ट बना, like end of, I mean, the toppers can also do it if they collaborate with us after they pass out, or दो सेमेस्टर दे बाद जेह्ड़ा बी टॉपर ऐ, तुस इक होर चुनो, दो सेमेस्टर दे बाद केह्ड़ा टॉपर ऐ डोगरी च, और उसी इक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने गी लास्ट ईयर च ओह् पढ़ै बी, और इक इंटरनल रिपोर्ट भी बना on any aspect of Dogri. ओह् लैंग्वेज होऐ, ओह् म्यूजिक होऐ, ओह् कुछ भी हो। इट इज सजेस्टेड, और जेह्ड़े गी भी अवार्ड देआ ने अस, इक कोई ऐसी ओह् चलै कि we are in touch at least for some time. मतलब कि ओह् अस अवार्ड देआ ने ते ओह्दे बाद कोई कंस्ट्रक्टिव कम्म नेईं होआ दा। So I just wanted to share with you, मैं सुषमा जी गी आखेआ कि मैं टाइम लैगा, वीसी साहब कोला भी टाइम लैगा, ते we can work it out कि इसी स्ट्रक्चर केह् देना ऐ, किʼयां प्रमोट करना ऐ और केह्ड़ी गल्ल करनी ऐ। दूई गल्ल मैं एह् आखना चांह्दा हा कि लाइक इन योर यूनिवर्सिटी, एमए च प्रीवियस और फाइनल गी मिलाइयै अराउंड 70-80 एवरेज स्टूडेंट आंदे न बड़े कोल। ते अस केह् चाह्न्ने आं कि एह् 70-80 student also get involved in some area, in some part of Jammu. से अस सारे डिस्ट्रिक्ट कवर करचै इंʼदे 70 स्टूडेंट्स कन्नै। तुस उसी भी इक in the internal assessment which is part of the curriculum and should be marked, ताकि उʼनेंगी एह् लग्गै कि एह् अस इʼयां निं रिपोर्ट बना दे, एह्दे मार्क्स मिलने न जेह्ड़े काउंट होङन एग्जाम बिच। 70 स्टूडेंट, I mean, if you want, we had a collaboration with डोगरी संस्था। हून डोगरी संस्था कोल भी कोई 100 कोला ज़्यादा मेंबर्स, they can be their mentors, they can be their local guardians wherever they go. Now 70, and we have only 10 districts, जम्मू च 10 डिस्ट्रिक्ट्स, 70 एह् ते 100, अगर डोगरी संस्था दे राइटर्स गी बी अस कट्ठा करचै ते in a year we can do lot of work. ते मतलब कि जेह्ड़ा तुस आखा ने आ कि फर्क तां ऐ पौना कि अस सिटी कोला बाह्‌र निकलगे, सारे एरिया गी कवर करगे, उʼनेंगी डोगरी दे बारे च दसगे, उʼनें डोगरी दे बारे बिच मतलब कि केह् करी सकदे न ओह्। मैं, मेरा बी इक, मेरा ग्रांऽ ऐ बडोड़ी, बडोड़ी, राया, सुचैनी, बगुना, स्मैलपुर। इत्थै मैं दिक्खना कि मेरी जनरेशन दे बिच जेह्ड़े बी मेरी जनरेशन दे लड़के हे, ओह् ज़्यादा पढ़े लिखे दे न। इस जनरेशन च ओह् पढ़ा दे बी नहीं, मतलब कि ग्रेजुएशन तो होर घट्ट होई गे, एमए बिच ते इक अद्धा ही पुज्जा दा। Then social problems, other problems, I mean, situation is bad. और मतलब कि कोई इन्ना भी एह् डिफिकल्ट कम्म नहीं है कि अस सारे भी इकट्ठा करचै और उʼनें ताईं कोई भी प्रोग्राम करचै उत्थै कि अवेयरनेस होंदी जा। एंड जस्ट टू नो कि डोगरी, केइयें गी पता बी नहीं है कि सिर्फ डोगरी बोलना ही सब कुछ है। डोगरी दा कल्चर, ओह् भी पता होना चाहिदा, साढ़ा कल्चर किन्ना बड्डा है। साढ़ा कल्चर मतलब कि साढ़ा ड्रामे, साढ़ा म्यूजिक, साढ़े कपड़े, साढ़ा खाना, कुसै भी चीज बिच, this, I mean, it's a total package. अगर अस करचै ते बड़े आदमियें गी अस मोटिवेट करी सकदे आं और मतलब कि तां ही डोगरी पॉपुलर होनी है। इʼयां ते ठीक है, अज्ज असें प्रोग्राम कीता, अवार्ड होई गे, end of the day and we meet next year again, so that is not going to work. I think this is the time, four years have passed, we should rework, मतलब कि इसी रीआर्गेनाइज करचै, इसी कोलैबोरेट करियै किʼयां सारी जगह लेई जाना चाहिदा, ओह् साढ़ा एम होना चाहिदा। And when next year we meet, we should have report कि इस साल असें बड़ा सॉलिड, कॉन्क्रीट एह् कम्म कीता। So I need your cooperation, I need your support, I need your guidance, I need your infrastructure, I need you. And we are, as Kunwar Viyogi's Trust is concerned, we are very keen. And we are very keen to put in whatever resources possible from us. लेकिन एंड ऑफ द डे लगना एह् चाहिदा कि अस कुछ कंस्ट्रक्टिव कम्म करा ने आं और सारे लोकें गी कन्नै मिलाइयै चला ने आं और सारी जगह चला ने आं। So I think that will make difference and that will give Kunwar Viyogi also, I think, great happiness and great solace wherever he is. And thank you very much. And like, I think we enjoyed the program. Thank you so much for organizing this thing. And I need your blessings, I need your support, I need your collaboration. Thank you so much.